မင်္ဂလာႏဒျာႏသွူဩ။ နေင်ႏ 1387 ဗာႏ တန်ကံလာဘွေနီꩻ၊ ခရစ်နေင်ႏ 2026 ဇန်နဝါရီလာ 2 နီꩻ မွူးနီꩻသောကြာႏ မဟာကိုငိမ်ခွါရူအခိင် အဝ်ႏနီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငေါ့ꩻသစ်သင်သတင်ꩻဌာန တလီလောင်းအခရပ်ပလန်ကို နီသွဉ်းသီး အီႏဒေါ်နဲလွေဖေႏယင်း နီသွဉ်းသီးကလာ်အလန်ဒါႏ ပအိုဝ်ႏဒေသကိုသတင်ꩻတောမ်ႏ ခမ်းကိုခမ်းထန်သတင်ꩻထူႏဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ နီသွဉ်းသီးကအီႏဒေါ်နဲဒါႏ သတင်ꩻထူႏဖုံႏနဝ်ꩻ ကအီႏထန်ဒါႏခမ်းထန် အရေးပေါ်သား 5 နီꩻအတွင် မာပတ်စပို့လနုင်ႏတဲ ထေဖော်လွေꩻသတင်ꩻ၊ ပင်လောင်းကို PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻ ကေပ်ꩻယင်း ယာႏခွဉ်ႏတလမ်း 4 သိန်းသတင်ꩻ၊ 2025 ဗာႏနေင်ႏကို တကမ္ဘာႏလုမ်း သတင်ꩻထောက်အဖြာႏ 130 ရပ် သီထိုဗာႏသတင်ꩻတောမ်ႏ သဝင်စခရာႏ သတင်ꩻအလင်ဖုံႏထွူ အီႏဒေါ်နဲလွေဖေႏပါယင်း အနာဂတ်လေတောင်တာႏ လိုꩻသေငါဒေါ်ထီသူရာႏ ရောမ်ဖြိုင်နဝ်ꩻသွူ။ ပင်လောင်းကို PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻ ကေပ်ꩻယင်း ယာႏခွဉ်ႏတလမ်း 4 သိန်းသတင်ꩻ။ ဖြဝ်ခမ်းအခေါင်နဝ်ꩻ ပင်လောင်းဝေင်နယ် အိုင်လဲင်းတနျာႏအကိုနဝ်ꩻ ယာႏခွဉ်ႏရိုꩻနဝ်ꩻတဲင် PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻ ကေပ်ꩻယင်းရွောန် တလမ်း 4 သိန်းအကျိုင်း သေထွာဗာႏ ဒေသခမ်းသားထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ အိုင်လဲင်းတနျာႏအကိုနဝ်ꩻ ဒီဇင်ဘာလာ နီသွဉ်းသီးနီꩻအခိင် မာလွေအစည်းအဝေးထွူ ကကေပ်ꩻယင်းဒါႏယာႏခွဉ်ႏအလောင်း မင်းဆော့တဝ်းနဝ်ꩻ အီႏယားကိုက်ယာႏခရမ်အကျိုင်း ဒေါ်လောက်ပါကနဲနဝ်ꩻသွူ။ ကကေပ်ꩻဒါႏရွောန်ယိုနဝ်ꩻ နီꩻတာႏတမွေးတဝ်း ကေပ်ꩻဖေႏဒျာႏ ပင်လောင်းရဲတာႏတဲ ကကေပ်ꩻဗာႏတဲ ဒုံသားဖုံႏ အွဉ်သးကခွားဖဲနေ ကဆိုရ်းနုင်ꩻတာႏဒျာႏ မင်းဆော့တဝ်းနဝ်ꩻ ရဲဖုံႏ မင်းလွဉ်ယားကိုက်အခိင် အွဉ်န့ၢ်နီစၢၼ်တဆော့တဝ်းအခွဉ်ႏသားလမ်းတဲ ထွဉ်ယားကိုက်အ ဒေါ်လောက်ပါကနဲနဝ်ꩻတဲ ဒေသခမ်းသားတဖြာႏနဝ်ꩻ ဒေါ်နဲနဝ်ꩻသွူ။ အိုင်လဲင်းတနျာႏအကိုနဝ်ꩻ အကိုက်လာကရီခိင်ႏကိုတဲ ဆိုရ်းယာႏခွဉ်ႏရိုꩻနဝ်ꩻတဲင် PNO နဝ်ꩻ ကေပ်ꩻကရွောန်ခွဉ်ႏ တနေင်ႏတာႏ တလမ်း 2 သိန်းထွူ ယိုခါနဝ်ꩻ သမ်ကေပ်ꩻယင်း တလမ်း 4 သိန်းနဝ်ꩻမး ဒေသခမ်းသား မော့လိုအယပ်ꩻအခဲအကျိုင်း သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အိုင်လဲင်းတနျာႏအကိုနဝ်ꩻ ဆော့ဗာႏယာႏခွဉ်ႏလုမ်းတကာႏတဝ်း PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻနဝ်ꩻ တွမ်ကတူႏစဲဉ်အမျိုးမျိုးတဲ ရင်းစူမ်လါ လွဉ်ကေပ်ꩻသေသေရွောန်အကျိုင်း သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပင်လောင်းဝေင်နယ်အကိုနဝ်ꩻ ဒီဇင်ဘာလာ ပထမပတ်ခိင်ႏကို ကပ်တသျမ်ထီဝဖုံႏလင်အာႏငါတဲင် ယာႏခရမ်ဧက 2000 လွေꩻ ကိုက်ဗာႏကားအကျိုင်း သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကအီႏထန်ဒါႏခမ်းထန် အရေးပေါ်သား 5 နီꩻအတွင် မာပတ်စပို့လနုင်ႏတဲ ထေဖော်လွေꩻသတင်ꩻ။ လိုꩻကအီႏထန်လွေꩻခမ်းထန်သား အရေးပေါ်ကမ့ၢ်မာပတ်စပို့နဝ်ꩻ ရွောန် 5 သိန်းလွေꩻတဲ 5 နီꩻအတွင် မာနုင်ႏဒျာႏတဲ မန်းခမ်းထီဖဲ ကာႏခမ်းခွင်ႏလမတ်းရုံႏနဝ်ꩻ ထေပ်လန်ခါနဝ်ꩻသွူ။ ကာႏခမ်းလမတ်းအတာႏ ဒင်ႏထင်ကီည 5 နီꩻရပ် လလွဉ်ပတ်စပို့ထွူ ထိင်းထမ်ငိုအမုင်ႏကြား express service ယိုတဲ စနေ 2026 ဇန်နဝါရီလာ 5 နီꩻယို အီႏမာလွေꩻစဖေႏအကျိုင်း ထေပ်လန်ခါနဲနဝ်ꩻသွူ။ ကထေဖေႏဒါႏ ကာႏခမ်းလမတ်းရုံႏ ရန်ကုန် မန္တလေး နေပြည်တော်ဖုံႏယို ထူႏဘွိုကင်ꩻ အွန်လိုင်းလောင်း တလိုတဝ်းဒုမ်ꩻ အုံပေါခရာႏ တလိုတဝ်းဒုမ်ꩻထွူ တွမ် express service တဲင် ဒင်ႏနုင်ႏလဲဉ်အကျိုင်း ထေပ်လန်ခါနဲနဝ်ꩻသွူ။ ကွဲးတဲ မင်းဒင်ႏနဝ်ꩻ လိုꩻကလဒါႏ ပဲတမ်ထွူ စက်ခြေခဲကထုးဒိုၼ်းသား ပဲတမ်ဖုံႏကထုးတဝ်းတဲ ကလွတ်ထန်လွဉ်သား ထန်ခမ်းထန်အတာႏ ကခမ်ဗာႏဝင်ပေရဲခါသား ထိင်းထမ်ခမ်းထီတာဝွန်သား အစိုးရအစိုဘူဖုံႏ အစိုးရတမွေးတဝ်းအစိုဘူလင်တွမ် ကလိုအပ်ဒါႏ လိတ်ထောက်ခံ ပုဂ္ဂလိကအစိုဘူဖုံႏ ရွဉ်ဖေကသုမ်ထိုဗာႏမွဉ်တဲင် စောဒနာရုံႏကိုထွူမး ယမ်ကဒါႏဝင်ဖုံႏအကျိုင်း ထေပ်လန်ခါနဲနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ 2025 ဗာႏနေင်ႏကို တကမ္ဘာႏလုမ်း သတင်ꩻထောက်အဖြာႏ 130 ရပ် သီထိုဗာႏသတင်ꩻ။ 2025 ဗာႏနေင်ႏ တကမ္ဘာႏလုမ်းအကို သတင်ꩻထောက်သားအဖြာႏ 130 ရပ် သီထိုဗာႏအကျိုင်း ဇန်နဝါရီလာ 1 နီꩻကို ဂျာနယ်လစ်အစိုချုပ် IFJ ထေပ်လန်ခါလိတ်အလ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ IFJ အစို ထေပ်လန်ချက်အကို သတင်ꩻထောက်သား 128 ဖြာႏနဝ်ꩻ 2025 ဗာႏနေင်ႏအကို အဝ်ႏထိင်းထမ်ထာမာတွင် ဖေႏလွေဗာႏအသက်ဖုံႏထွူ ကသီလွေဗာႏသားအကို အခဝ်ကွဉ်ႏထဝဖဲဒေသအကိုနဝ်ꩻ အအာသွတ်အကျိုင်း ရိုꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ သတင်ꩻထောက်သား ကသီလွေဗာႏတနယ်ယိုနဝ်ꩻ အအာကဲထဲင် 2024 ဗာႏနေင်ႏကိုနဝ်ꩻမး ကသီဒါႏ ရှေ့အာနဝ်ꩻ အွဉ်န့ၢ်ဖေကနန်အနေလုမ်းတမွေးတဝ်းထွူ ကခွမ်မာသတင်ꩻထောက်သားဖုံႏအတာႏ ထွာဒျာႏ ဖေႏသတိချက်ဖုံႏအကျိုင်း သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း 2025 ဗာႏနေင်ႏကို တကမ္ဘာႏလုမ်း သတင်ꩻထောက်သား 533 ဖြာႏနဝ်ꩻ ခမ်ဗာႏဝင်အွဉ်ခမ်ထောင်ဖုံႏထွူ နဝ်ꩻအကို 143 ဖြာႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏခမ်းခဲအစိုးရ ကထိင်ချိုခါဒါႏ ဟောင်ကောင်ထောင်ကိုအကျိုင်း သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ခဲခမ်းနဝ်ꩻ တကမ္ဘာႏလုမ်းအကို ပေခါသတင်ꩻလွတ်တခြင်ခွင်နဝ်ꩻ အဝ်ႏပါသွော့ အဟိုက်သွတ်ခမ်းတခမ်းကိုထွူ မန်းခမ်းနဝ်ꩻတဲ တဲကျတ်ကျွန် စဲ့ꩻမန်းသိမ်းခမ်းထီအာဏာမာလွဉ်ယို သတင်ꩻလွတ်တခြင်ခွင်နဝ်ꩻ အဟိုက်လွဉ်နဲနဝ်ꩻသွူ။ အိုင်ထီဖောင်ႏကို လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻနီꩻ ထူႏဖေႏလိုမ်းဗိဥ်ႏရေꩻတာႏရိုꩻနဝ်ꩻတွော့ꩻ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻ ကေပ်ꩻရွောန်ခမ်းသားလောင်းသတင်ꩻ။ အိုင်ထီဖောင်ႏကို စဲ့ꩻမန်းကမာဒါႏ လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻနီꩻနဝ်ꩻ ထူႏဖေႏလိုမ်းဗိဥ်ႏရေꩻစဲ့ꩻသားအတာႏ ရိုꩻနဝ်ꩻတွော့ꩻ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻ ကေပ်ꩻခွဲႏရွောန် ခမ်းသားထျꩻအကျိုင်း သေထွာဗာႏ ဒေသခမ်းသားထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဖြောင်ခမ်းအခေါင်နဝ်ꩻ တောင်ႏကီꩻဝေင်နယ် အိုင်ထီဖောင်ႏ ထီဖောင်ႏ သွဉ်လိတ်ကျောင်းကို ဒီဇင်ဘာ 28 နီꩻ ကမာဒါႏ လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻအတွင် ခမ်းသားကလွဉ်ဖေႏမဲခိင် ထူႏဖေႏလိုမ်းဗိဥ်ႏရေꩻစဲ့ꩻသားအတာႏ ကေပ်ꩻလွေꩻရွောန် တလမ်း 5500 အကျိုင်း ဒေသခမ်းသားရိုꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ ပါတီဖဲကအောင်တဲ ခမ်းသားသွက်ဖေႏဗာႏဒျာႏမဲ လိုမ်းဗိဥ်ႏရေꩻတာႏတဲ သမ်ႏအဝ်ဖေႏဗာႏယင်းရွောန်တဲ ဒေသခမ်းသားတဖြာႏနဝ်ꩻ ဒေါ်နဲခမ်းသားငေါ့ꩻနဝ်ꩻသွူ။ အိုင်ထီဖောင်ႏနဝ်ꩻ ဒုံအဝ်ႏ 22 ဒုံ လမ်းခိုအဝ်ႏ အရင်တန်နေ ကလွဉ်ထူႏဒါႏ လိုမ်းဗိဥ်ႏရေꩻ ဖေႏမဲနီꩻနဝ်ꩻ စဲ့ꩻသားအဖြာႏ 10 တဲ တဗွေတဝ်းတဲ ဒေသခမ်းသားဒေါ်ရွိုနဲနဝ်ꩻသွူ။ လိုမ်းဗိဉ်ႏရေꩻစဲ့ꩻသားနဝ်ꩻ အဖြာꩻ 10 ရပ်တဲ့ ထွဉ်ကေပ်ꩻရွောန်နဝ်ꩻ ငတ်ရေင်ငတ်စွဲ စုမ်လမ်းတဲင် ရွောန်ပမာဏတွမ်ႏ လိုမ်းဗိဉ်ႏရေꩻသားနဝ်ꩻ တငမ်းတဝ်းဝင်ꩻတဲ့ သေနာꩻထွာတဝ်းအကျောင်ꩻ ဒေသခမ်းသား ရိုꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ခွေသွဉ်းနမ်းတဲင်သွော့ဗာႏ တမမိုင်တဲ့ တဒေါ့ꩻဗွိုန်တဝ်း၊ ကိစ္စယိုနဝ်ꩻ PNO လိုꩻတန် မဉ်အွောန်ႏသေထွာအငါတဲ့ နမ်းတဲင်ကျူမော့သား ရိုꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ကထွူထိုလဲန်ဒါႏ နေင်ႏ 2025 ဒီဇင်ဘာလာ 28 နီꩻ စဲ့ꩻတပ်ကမာꩻဒါႏ အတုအယောင် လွိုက်ရွေꩻပွယ်ꩻအကိုတာႏအကို တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏ၊ ဟိုပုံꩻဝေင်ꩻနယ်ႏတွမ်ႏ လွယ်လဲန်ဝေင်ꩻနယ်ႏယို PNO ပါတီနဝ်ꩻ နွောင်ꩻလထွူအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းယင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ နေင်ႏတသာနီꩻကို အဝ်ႏခမ်းထောင်ႏသား အဖြာꩻ 100 NUG ဖေႏလွတ်တခြင်ခွင်ꩻသတင်ꩻ။ 2026 ဗာႏနေင်ႏ နေင်ႏတသာနီꩻကို အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရ NUG နဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးထိန်းချုပ်ခမ်းနယ်ႏကို ကအဝ်ႏခမ်းဒါႏထောင်ႏ လိုꩻဖြာꩻခြွဉ်း 100 ယို ဖေႏလွေꩻလွတ်တခြင်ခွင်ꩻအကျောင်ꩻ ထေပလန်ခါꩻလိတ်နဝ်ꩻသွူ။ ထေပလန်ချက်ကိုနဝ်ꩻ ပါလွေꩻသွူ ခမ်းသင်ငါ အွောန်ႏရေꩻအကျိုꩻစပ်ပါတဲ့ ခမ်းသားလိုꩻထု သ့ဖေႏကခြမ်းသာတာႏတွမ်ႏ အွောန်ႏရေꩻဖေႏ လိုꩻအချင်ချင် စာနာမုꩻဖုံႏတဲင် ဖေႏဗာႏလွတ်တခြင်ခွင်ꩻနဝ်ꩻယိုဒျာႏအကျောင်ꩻ ရိုꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ အဝ်ႏခမ်းတချက်ထောင်ႏသား အဖြာꩻ 100 ယို အွောန်ႏထုတ်ခါꩻ စည်းကမ်းချက်ဖုံႏ တပါသော့ꩻတဝ်း ရာဇဝတ်ဥပဒေပုဒ်မ 401 တွမ်ႏ ပုဒ်မခွဲ အမှတ် 1 အလꩻ ဖေႏလွေꩻလွတ်တခြင်ခွင်ꩻအကျောင်ꩻ NUG ယာယီသမ္မတ ဒူဝါလရှီးလနဝ်ꩻ ထေပလန်ချက်ကို ဒေါ့ꩻခါꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း ကအဝ်ႏခမ်းနီကထောင်ႏ လိုꩻလင်ဖုံႏအတာႏတဲ့ အွောန်ႏယွမ်းဖေႏပါ ပဲတမ်း သွံပွန်တပွန်ရပ်စံအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ခုမ်ႏမှတ်ပုံတင် 13 မျဉ်းစောင်းသားယို မဉ်လွေꩻသဲင်ꩻတဖူꩻ မြဝတီ ရန်ကုန်နဝ်ꩻ ဖေႏလွေꩻဗာႏကာခ အဆ 20 လွိုသတင်ꩻ။ ခုမ်ႏမှတ်ပုံတင် 13 မျဉ်းစောင်းသားယို မဉ်လွေꩻသဲင်ꩻတဖူꩻ မြဝတီ ရန်ကုန်နဝ်ꩻ ဖေႏလွေꩻဗာႏကာခ အဆ 20 လွိုအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏ တဖူꩻလွေꩻ ဖြဝ်ꩻဒေသခမ်းသားထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ ပုံမှန်တဖူꩻလွေꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ မြဝတီ ရန်ကုန်တဖူꩻစဲန်ယို ဖေႏဗာႏကာခ 130000 လွမ်လဲ့ လိုꩻကခုမ်ႏမှတ်ပုံတင် 13 မျဉ်းစောင်းသား ထွာဖြဝ်ꩻခမ်းသား မှတ်ပုံတင်သားနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏ 18 သိန်း မာကီနယ်နဝ်ꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထွာဗာႏ 13 မျဉ်းစောင်းသားတဲ့ တယိုတဝ်း ဝွေꩻသီးမဉ်ကွီဒျာႏ ခဲခမ်းသားဖုံႏ ကမာꩻဒါႏ ကျားဖြန့်သားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ စံဒေါ့ꩻတဝ်း၊ နီနဝ်ꩻ ဖြဝ်ꩻစက်စက်ဒျာႏ၊ ကျားဖြန့်ထာꩻမာꩻတဲ့ တမာꩻဖူးတဝ်း၊ ခဲငဝ်းတဲ့ တဒါႏတဝ်း၊ အဝ်ႏကွီဒျာႏကာခ 18 သိန်း ဗာႏလွေꩻ 25 သိန်းရပ်က နီမာꩻကဲနဲ့မိုင် အီႏသဲင်ꩻဗာႏလမ်းယိုတဲ့ မြဝတီကို ကဗွောင်ဒါႏဆဲင် ဖြဝ်ꩻမူႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ကျောက်ဝါခမ်းကို ကျားဖြန့် မာꩻလင်လဲန် ထာꩻလဲန်လောင်း ကျားဖြန့်သားရိုꩻနဝ်ꩻထွူ လိုꩻကခုမ်ႏဒါႏ 13 မျဉ်းစောင်းသားယို ယု အဝ်ႏကျားဖြန့်ထာꩻမာꩻကို လွှမ်းထန်ႏလဲန်သားရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဖေႏတဝ်းလွေꩻတဖူꩻခွင်ꩻ ကလဲမတ်ဖုံႏယိုတဲ့ ယံကစာဖေႏမွိုန်းတဲင် စဲ့ꩻတပ်နဝ်ꩻ အဝ်ႏဖေႏခါꩻနွိုန်အာနဝ်ꩻသွူ။ မြဝတီကို ကဗွောင်ခါꩻဒါႏ ခုမ်ႏလာဆဲင်သားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ယိုနဝ်ꩻ အမဉ်ခွဲခြား နီကစက်အံႏနွောင်ꩻ 13 မျဉ်းစောင်းသားဒျာႏ၊ ဝွေꩻသီးမဉ်ကွီအံႏထာꩻဒျာႏ၊ မာꩻကျားဖြန့်ထာꩻမာꩻသားနဝ်ꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းသားလွမ်တမွေးတဝ်း၊ လိုꩻစုမ် အဝ်ႏခင်ႏလမ်းစုမ် လွဉ်မာꩻသားဖုံႏဒျာႏ၊ နွို့စုမ်ဒျာႏ၊ ကျားဖြန့်ကမာꩻထာꩻမာꩻခင်ႏလမ်းစုမ်မွိုင် တယိုနဝ်ꩻ ခုမ်ႏ 13 မျဉ်းစောင်းသားကာႏကအဝ်ႏနဝ်ꩻ ထွာဗာႏတောဒျာႏ အပျဲသားနဝ်ꩻ တမွေးတဝ်းဒွိုန်းတဲ့ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ကောက်အခနယ်နယ်နဝ်ꩻတဲင် နေင်ႏတသာခိန်ႏ အဝ်ႏမြဝတီ ကမဉ်သဲင်ꩻလဲဒါႏလမ်း ဖြဝ်ꩻခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ တဖူꩻလွေꩻစရိတ်ယို တန်နွောင်ꩻတဝ်းတဲင် သဲင်ꩻဗာႏတဝ်းလမ်းသားတဲ့ အဝ်ႏအာတန်နဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းယင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ လားရှိုးဝေင်ꩻသွင် မဲဟန်ဒုံထျꩻ ကအဝ်ႏဒါႏ ကိုးကန့်တပ်ဖုံႏ ဆုတ်ချာစလဲန်သတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်ထင် လားရှိုးဝေင်ꩻသွင် မဲဟန်ဒုံကို ကထူႏခါꩻဒါႏခင်ႏလမ်း ကိုးကန့်တပ်စွိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ မဟာနီꩻ ဇန်နဝါရီလာ 1 နီꩻခိန်ႏကို ဆုတ်ချာစလဲန် အစဲ့ꩻတပ်ဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကိုးကန့်တပ်နဝ်ꩻ တွမ်ႏကာဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏမဲဟန်ဒုံထျꩻ အဆုတ်ထန်ႏချာလဲန်၊ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻ လဲန်ထူႏသော့ꩻခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻတဲ့ တထီဒွိုန်း၊ နောင်မွန်ဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ ကိုးကန့်တပ် အဝ်ႏကဒျာႏတဲ့ ဒေသခံတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ကိုးကန့်တပ် ကဆုတ်ထန်ႏချာဗာႏထာꩻနယ်ယိုနဝ်ꩻ ဒီဇင်ဘာလာ 29 နီꩻခိန်ႏ လားရှိုးဝေင်ꩻကို စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ ကိုးကန့်တပ် မော့ခွဲဝင်ꩻထွူ ထွာလဲန်နယ်ယိုနဝ်ꩻသွူ။ မဲဟန်ဒုံနဝ်ꩻ အဝ်ႏတဖူꩻနွို့ လားရှိုးဝေင်ꩻတွမ်ႏ တဖူꩻဖိုင်လဲ လားရှိုးဝေင်ꩻလောင်းကိုထွူ စဲ့ꩻရေꩻအလꩻ အရေꩻတန်မွေးခင်ႏလမ်းအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါ သီပေါတထာꩻထျꩻတွမ်ႏ မဲဟန်ဒုံကိုဖုံႏနဝ်ꩻ ကိုးကန့်တပ် သိမ်းချာလဲန် စစ်ဆေးရေးဂိတ်ဖုံႏ စဲ့ꩻတပ်ဖုံႏထွူ အိုင်ကိုမုန်းအထေအနီ နီစွိုꩻတပ်ဖဲ့ꩻ ထူႏလတဝ်းခင်ႏလမ်း ခမ်းခြွဉ်းဗူႏတဖူꩻတန်လောင်း ပြည်ထောင်စုလမ်းမကြီးကိုအကျောင်ꩻ ဝနယူးလဲန်း သတင်ꩻအနယ်ချက်အလꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုတလဲင်ႏ နီသွဉ်းသီး အီႏဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေႏပါယင်း ရွမ်ꩻဖြိုင်ႏကဏ္ဍတဲင် နီသွဉ်းသီး ကအီႏဒေါ့ꩻနယ်ဒါႏ ရွမ်ꩻဖြိုင်ႏမဉ်ꩻနဝ်ꩻ အနာဂတ်လေးတွင်ꩻတာႏ လိုꩻစွောင်ꩻငါႏ ဒဝ်ꩻထီꩻစွူꩻရာႏ အမဉ်ꩻလာꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ရွမ်ꩻဖြိုင်ႏယိုတပုဒ်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး တဲမ်းဖြိုင်ႏဗာႏဖိုက်လဲန် ခမ်းသားငဝ်းရိတ်ꩻသေ့ꩻသင် အမှတ် 5 အစဉ် 40 ပိုင်ꩻကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကဲကငီးတွမ်ႏ ခေယိုခါတဲꩻအဝ်ႏ ကဲကငီးတဝ်းတဲꩻအဝ်ႏတဲင် တလးဟောထွားဗာႏတဝ်းဒိုင်ႏသားတာႏ ရေရွယ်ႏ ခဲနဲလွေꩻဖေႏယင်းတလဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ အပျက်ကွယ်သင်ꩻဒါႏ လိုꩻတဖြာꩻယို ထာꩻတဟဝ်တဝ်း ထာꩻအရာႏတစူးတမျိုꩻ မိဉ်ႏဗွိုက်ပျောက်လွဉ်သွူနဝ်ꩻ ဝွေꩻနဝ်ꩻတဖြာꩻအခိန်ႏတဲꩻနဝ်ꩻ ရွဉ်ႏနုတ်ထန်ႏရေတဲꩻနဝ်ꩻ ယိုခါအခိန်ႏတာႏကာႏလလွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း ဝွေꩻဘဝအနာဂတ်တဗာႏလွုမ်ꩻတာႏ ဖေႏတမိုးထိုꩻနွောင်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ပဒေႏသရစ်အမွီအကို ဒဝ်ꩻကရိုꩻယို အဝ်ႏပါဝွင်ꩻသော့ꩻတမျိုꩻနွောင်ꩻသွူ။ ဗွိုင်းလဲင်ႏခါ ပဒေႏသရစ်သီးနဝ်ꩻ ယံဖေႏပအိုဝ်ႏသီးကထဲꩻဖိုꩻ ယံဖေႏကထိုင် ယံဖေႏကသွတ်ꩻဖြန်တဲင် တွမ်ႏဒဝ်ꩻထီꩻစွူꩻရာႏမွဉ်ႏမန် တွမ်ႏဖင်းဖင်ႏယာႏလမ်း တွမ်ႏထာꩻတောꩻထာꩻလောင်ꩻဖုံႏတွော့ꩻ ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻသီးဘဝဖေႏကကိုင်နဝ်ꩻ ဝွင်ꩻယါလွန်ꩻအီနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻမꩻယိုခါ အဝ်ႏထီႏဗာႏအာငါႏ ပအိုဝ်ႏသီးယို စွူꩻရာႏနဝ်ꩻ နွောင်ꩻစဲဉ်ႏအမွီဟဝ်တဗာႏ စွဲꩻသွတ်ꩻခြောက်ရာႏ ကျင်ꩻသုင်ꩻတွော့ꩻ အီႏစဲဉ်ႏနွောင်ꩻထိုꩻဗာႏနဝ်ꩻ အလောက်ကမိုင်စဲဉ်ႏထာꩻသွူ။ ကင်းယူꩻတွေꩻစဲင်စဲင်စမ်းမွင် လိုꩻကစွဲꩻကျင်ꩻသုင်ꩻဒါႏ ဒဝ်ꩻစွူꩻရာႏယို ဝွေꩻဘဝတွမ်ႏဝွေꩻအနာဂတ်ကို ထင်ꩻထိုꩻခြရာႏ အဝ်ႏနွောင်ꩻနေဟောင်း ဗွိုင်းနွောင်ꩻနဝ်ꩻနေနေ ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻအကို ပအိုဝ်ႏလိုꩻယွဲသီး ကျင်ꩻသုင်ꩻတမွိုးမွားဒျာႏ ဒဝ်ꩻစွူꩻရာႏသား မိဉ်ႏလိုင်ꩻအာနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏတစွိုꩻခွိုꩻလွုမ်ꩻ အနာဂတ်မွိုးရောင်ꩻယို မွိုးနွောင်ꩻမွိုး အီႏပျက်ကာႏလွေꩻဟောင်း ဗွိုင်းဝွေꩻတွမ်ႏ ကျင်ꩻသုင်ꩻဒဝ်ꩻစွူꩻရာႏတဲင် ဘဝခိုယွင် နွောင်ꩻဟိုင်ခိုယွင်ꩻအာမွိုးစဲဉ်ႏသွူ။ ကကျင်ꩻသုင်ꩻဒျာႏ ဒဝ်ꩻထီꩻစွူꩻရာႏသားနဝ်ꩻ သမ်းထွားစဲဉ်ႏဒျာႏလိုꩻခို ပူႏဖါဖုံႏကေနအာတဲင် ကကျင်ꩻဒါႏ ဒဝ်ꩻစွူꩻရာႏလိုꩻခိုဖုံႏနဝ်ꩻ သက်တဆွာလွာꩻတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ကော့ꩻကျင်ꩻဒဝ်ꩻစွူꩻရာႏတဲင် သီးပေသီးကျောဝ်းထိုꩻလိုꩻဒျာႏတွော့ꩻ အမွိုးမွိုး ထွားထိုꩻဗာႏမဲမိုင်းဖြာꩻနဝ်ꩻ အာမွိုးစဲဉ်ႏသွူ။ ဒဝ်ꩻထီꩻစွူꩻရာႏယို ထမွဉ်ႏမန်ယို တဖဲကဒုသားသွူ ဝွင်ꩻထွမ်ႏစီꩻပွာꩻရေꩻအနီ ဝွင်ꩻဒုးတဲင် အခိန်ႏရှေ့ရှေ့ အခိန်ႏဒွင်ဒွင်တွင်ꩻကို ယံကလးထန်ႏအာ ဝွင်ꩻသုင်ꩻနီဓာႏတုနဝ်ꩻမꩻ နီလိုꩻသီးအတာႏ ဗော့ခုင်းဗာႏအာ သက်ဒင်ႏအီစဲဉ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ဝွင်ꩻကဒုဒဝ်ꩻယို ဝွင်ꩻသုင်ꩻတမိုင်ဖုံႏဟောင်းကရိုꩻနဝ်ꩻ စက်ရုံႏအုတဗာႏနဝ်ꩻ ထီတဒေါင်း တပေပါကိုယို ဝွင်ꩻဆာသော့ꩻလွုမ်ꩻ ဓာႏတုတသီး တဗွီပေပေသွူ ကျူတချောင်းတွော့ꩻ ထိုင်ဝွာနဝ်ꩻ ထွာလဲဉ်းဒဝ်ꩻ ထွာလဲဉ်းထမွဉ်ႏတငိုးအီနဝ်ꩻသွူ။ ဝွင်ꩻသော့ꩻသုင်ꩻဒျာႏ ဓာႏတုခြိုင်ခြိုꩻ အခြိုင်ဗာႏဒါႏလိုꩻသက်အန္တရာယ်ဖုံႏ နွောင်ꩻယိုလွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း နွောင်ꩻဟံႏဩဇာ အက်သစ် ကာရာတရာဖုံႏ ဝွင်ꩻယိင်းသုင်ꩻသော့ꩻအာအာနဝ်ꩻသွူ။ သိပ္ပံပညာရှင်သီး ထွမ်ꩻမော့ꩻချက်အလꩻ လိုꩻသီးတဖြာꩻတဖြာꩻယို တွင်ꩻမွိုးအီတာႏ လိုꩻသီးကတူးကို အခဝ်ႏချာ ငွဉ်အော့ꩻသကီးထျာရပ်နဝ်ꩻ ထမဆာ သဲသားဖုံႏ အဝ်ႏမွဉ်ဗန် မာꩻဖေႏထာꩻမာꩻတွော့ꩻ လိုꩻသီးနဝ်ꩻ အဝ်ႏယူလ အဝ်ႏတွင်ꩻထာꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကွဲးတွော့ꩻ သဲသားနဝ်ꩻ တဗွိုန်ပီတဝ်း နီနမ်းခန္ဓာႏကိုသဲသား အလောင်ႏလင်သွူ။ သဲအလောင်ႏလင်နဝ်ꩻ ပော့ꩻသီထိုꩻထွူလဲ့ အသက်မွိုးလွဉ်ချာနွောင်ꩻ ထိုင်တွော့ꩻကနော့ꩻကိုကအဝ်ႏမာꩻဖေႏထာꩻမာꩻ ထမဆာသဲသားနဝ်ꩻ ပော့ꩻသီထိုꩻသွူနဝ်ꩻ အသက်တမွိုးလွဉ်ချာနွောင်ꩻတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ကနော့ꩻကတူးခံကိုသဲယို အသီထိုꩻနွောင်ꩻနွောင်ꩻမွိုးဟောင်းနဝ်ꩻ ပော့ꩻနီလိုꩻသီးမိဉ်ႏဝွားမွဉ်သွူထါတလဲင်လဲင်နဝ်ꩻ ကတူးခံသဲဖုံႏလဲ့ အသီလွဉ်တလဲင်တစံစံတဲင် အသက်မွိုးချာတဝ်းတဖဲနဝ်ꩻမꩻ အလဲင်ꩻပွင်ထိုင်အာအာယို ကတူးခံသဲဖုံႏ အသီထိုꩻလိုဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻမꩻလိုꩻဝွာအာဒဝ်ꩻယို အခိန်ႏမီညါထွာနဝ်ꩻ တငိုးတငါလွန်ꩻ လိင်းလုမ်လွန်ꩻ ထအွဉ်းဖျိင်ႏတန်လွန်သွူ။ နဝ်ꩻသွူတကာႏတဝ်း သရာႏချောင်းယို အခမ်းနွောင်ꩻတဝ်း ဓာႏတုအစူးတဲင် ဓာႏတုအဲင်ႏတွော့ꩻ သရာႏချောင်းဖုံႏနဝ်ꩻ အနွိုးဖြောင်းတဝ်းထိုꩻလိုဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏနွောင်ꩻဗုဒ္ဓဘာႏသာႏ ခိုန်နွောင်ꩻသားကရိုꩻလဲ့ သီလငတ်ပါꩻယို လိုꩻတဖြာꩻသီး ထမွိုးဖေႏကလွဉ်မာꩻဗာႏမွိုးနဝ်ꩻ ကမ်ႏကျင်ꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ သီလငတ်ပါꩻအကို မိဉ်ႏမာရိသု သုရာမေရယတပါꩻနဝ်ꩻ အီႏပျက်မွား အီႏကာႏလွဉ်ထဲင် အပျက်အပါအလောင်ႏလင်ယို ဝွဉ်တထုးတဝ်းဒွုမ်သွူ။ လိုꩻတဖြာꩻယို မိဉ်ႏတမွဉ်ႏမန်ငိုငါတဝ်း မိဉ်ႏအဝ်ႏစွိုက်စွန်ႏဟဝ်ဒျာႏနဝ်ꩻ အီႏပျက်မွားဗာႏဝွင်ꩻလောင်ႏလင်နဝ်ꩻ သတိ ဟိရိဩတ္တပ္ပယို တစွန်ႏထိုꩻတဝ်းသွူ။ ကွပ်စွန်ႏမွဉ်ႏတငိုးတဲင် ထာꩻဝွင်ꩻသꩻအဲဉ်ႏတဝ်း ထမွဉ်ႏထွန်းတဲင် သတိကင် အီႏပျက်မွားလင်ႏထဲင်ဒါႏ မာꩻသီဝွင်ꩻသက် ထတခွုန်ႏ စွောက်ကာႏဝွင်ꩻပူမွား ဒေါ့ꩻလိင်ႏလဲဉ်ငေါဝ်းကျတဲင်ဖုံႏယို မာꩻယိုစွန်ႏဒျာႏသွူ။ တွမ်ႏဒဝ်ꩻထီꩻစွူꩻရာႏ တွမ်ႏအမီႏအမွိုး တွမ်ႏအကပ်ဟဝ်တဝ်း စုမ်နီနီကဝလွဉ်ဒါႏ ဒဝ်ꩻစွူꩻရာႏဗျာႏမွားဒါႏခွုန်လဲ့ တိုတနီꩻ တနွေဥပုက်နီꩻတဲင် တလွေနွောင်ꩻတဝ်း အယွဲနဝ်ꩻမꩻ ထိုင်ဝွားမွဉ်ႏသွူနဝ်ꩻ မွားအံႏချာထိုꩻမွား အပိုꩻသွူယွဲနဝ်ꩻလဲ့ ရာႏအဝ်ႏသေလဲဉ်းဒျာႏဝွင်ꩻသွူ။ ထိုင်တွော့ꩻမွိုးရောင်ႏ ထွားပို့အဲဉ်ႏတဝ်းဒွုမ်တဲင် ကွပ်စွူꩻရာႏ တိုထာꩻမာꩻနဝ်ꩻ ဝွေꩻခမ်းစာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထွားအဘိုးသွူတ်းရပ်ဒုံကို လိုꩻကျင်ꩻဒဝ်ꩻတွမ်ႏ လိုꩻကျင်ꩻတဝ်းဒဝ်ꩻ လိုꩻအမျွဲအမ်းသွင်အဖြားမွိုး ထီႏဖှီထီႏပော့အဖြားမွိုးယို သေထွားဒျာႏဝွင်ꩻသွူ။ ဟဝ်ယူငါႏဝွင်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဒဝ်ꩻထီꩻစွူꩻရာႏယို မိဉ်ႏသုင်ꩻမွားနဝ်ꩻ နီဘဝတာႏလွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻတာႏ ကအီႏခုမ်မွားသွုပ်ထဲင်ဒါႏ လိုꩻမျိုꩻရေꩻ စွိုꩻခွိုꩻရေꩻ ခုးသွုပ်လိုဒါႏ မိဉ်ႏထေꩻခြောက်နဝ်ꩻ သွမ်ꩻသꩻငါႏနဝ်ꩻသွူ။ ခရူးမွန်သꩻစူ။ ထီႏအရေꩻတာႏ ဖေႏကထီႏငါႏ အမဲန်ႏတရာꩻ ယံကသေဗာႏ နီဖော်ထန်ႏနေဒျာႏ ခမ်းသားငဝ်းလꩻသွူ။ ဝေးမွူးခါသီး ကသေထွဲကသေသင်ဒါႏ သတင်ꩻဖုံႏယို စွုမ်ႏနေနီသွဉ်းသီး အဝ်ႏတန်းလွေꩻဖေႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ မဲဉ်မဲဉ်ဖေႏဒါႏ အကျံႏဉာဏ်ႏဖုံႏတရိုꩻတဝ်း မဲဉ်မဲဉ်ဖေႏပသာဒါႏ သတင်ꩻဖုံႏတရိုꩻတဝ်း ဖေႏပသာလွဉ်နွောင်ꩻဒျာႏ ခမ်းသားငဝ်းပေ့ချ်ကိုတွမ်ႏ khamsarvoice@gmail.com ကိုအကျောင်ꩻ ဖေႏသေလွေꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကေꩻဇူꩻတင်ႏငါႏသွူ။